بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу жемят, гьакъикъатса Къуръанза Аллагьза ки: بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم гьакъикъатса лугьузва, жи пайгъамбар Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, вун, лугьузва, чӀехи къилихран, чӀехи хъсан къилихран инсан я, лугьузва. Ва мусурманризни, гьуьрметлубур, Аллагьза аятза лугьузва ки Къуръанза: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن يرجو الله واليوم الآخر. Гьакъикъатса лугьузва, Мугьаммад пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم къилихра, гьада вичи вич тухванвайвал, виридалай хъсан чешне ава, лугьузва, низ умуд аватӀа Аллагьзаз ва эхир къиямат йикъаз. Яни, гьуьрметлубур, мусурманза, мусурманриз виридалай хъсан чешне им я Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. Яни, гьада вичин уьмуьр тухванвайвал. Яни, гьуьрметлубур, гьада вичин уьмуьр вири чкайра, гьакъикъатса, чӀехи инсанар хьанва дуьньядин къене, еке достиженияр хьанва. Амма, гьуьрметлубур, абурун уьмуьр вири изучать авуна, абурун уьмуьрзаз виридаз килигна, абур санал хъсан хьанватӀани, санал, гьуьрметлубур, пис хьанва. Мисал яз, дяведин къене еке полководец хьанва, а хизандин къене къалар акъатна, хизандин къене хъсан къилих вичи тухун хьанвач. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кӀанзаватӀа дяве хьурай, кӀанзаватӀа къуншийрихъ галаз хьурай, кӀанзаватӀа душманрихъ галаз хьурай, кӀанзаватӀа вичин сагьабийрихъ галаз хьурай, кӀанзаватӀа вичин кӀвалин юлдашрихъ галаз хьурай, виридалай, виридахъ галаз, виридалайни хъсан къилих къалурнава. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, къенин ихтилат чна сифте башламишзава пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин кӀвале, вичин юлдашрихъ галаз фикӀ тухванайтӀа. Сад лагьайди, гьуьрметлубур, чаз чир хьана кӀанзава, Аллагьза чаз са шей ганватӀа, уьмуьрдин къене чаз, амма Аллагьза ганвай аманат я. Гефуна чаз уьмуьрдин юлдашар ганватӀа или са юлдаш ганватӀа, амма жи аманат я. Чна вирида гьадис гьамиша рикӀел хкизвайди я, гьакъикъатса чна вирида гьамиша рикӀел хвена кӀанзавайди я, даже кӀвале санал эцигна кӀанзавайди я. ТӀа лагьайтӀа, са ихтилатза чвез са чӀехи алимзан, машаихзан, са шейхзан, устазза, гадаза, вад лагьайди адаз гада хьанва, вилик кьуд руш авайди я, лугьузва. Гада хьана, гьуьрметлубур, гада чӀехи хьана, вичи вичиз фикирнава, са жуьрена заманайрилай, девирдилай зи кӀвализ хьайибур, абур хьайитӀа захъ стхаяр авуш лагьана, за жуваз са яракь къачуз лагьана. И патав гвай хийириз фена чинебдаказ, вичин дашаз хабар авачиз, яракь къачуна, гьуьрметлубур. Яракь къачуна дашаз чир хьанва, и гьакъикъатса даш башламишзава ида вучиз, вуч хьана, фикӀ хьанва, хцин тапар хьанач, хци лугьузва, кведач, лугьузва, за фикирна, лугьузва, кьуд патав аквазвай инсанар са жуьребур, лугьузва, зи намус хуьн патал, зи честь хуьн патал, лугьузва, за, лугьузва, гьа кӀвалах авуна, лугьузва, за яракь къачуна. Гьа чӀавуз устазза вуч лугьузва, устазза лугьузва хьи, вуна, лугьузва, ваз такӀанзавай кӀвалах, лугьузва, масадаз мийир, лугьузва, гьабурани ваз гьам ийизвач, лугьузва. Яни чаз, гьуьрметлубур, такӀанзавай кӀвалах чна масадаз ийизвачтӀа, Аллагьза абурукай чаз пис кӀвалах ийиз гузвач. Пайгъамбарза фикӀ лугьузва, Пайгъамбарза лугьузва صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Вичин садан иман камаллу жезвач, лугьузва, чвез кӀан тахьанваз, чвез вуч кӀанзаватӀа чпиз, масадаз кӀанзавачтӀа. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, эгер фикир авай, акьул авай инсанза кӀан суал гагатӀа, ваз кӀанзава ви вах, руш, ви мукьва-кьили, са низ ятӀани гъуьлуьз, гал-къалахъз ада ама гатун, ада адаз сеперар ийин, ада ама нянетин, ада ама дявеяр жез, даш кӀвализ хкун. Вири акьул авай, вири, вирида лугьузва хьи, ваъ, заз а кӀвалах кӀанзавач. Эгер, гьуьрметлубур, чна а кӀвалах жи юлдашрик тийиз хьайитӀа, пака жи рушарни тухвана, иншааллагь, гьабурузни а кӀвалах жезач. Яни гьадал уже чна чаз рамка къуртӀа, гьам чна къайда яз ишлемишиз хьайитӀа, гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Аллагьза гьа изаш, что жи вахараз, рушараз ахьтин кӀвалахар допускать ийин. Атун, гьуьрметлубур, има сад лагьай чаз гьи кӀвалах гьа из хьайитӀа, еке вероятность ава, что жи рушар, жи вахарни Аллагьза хизва, яни Аллагьза гьабурни бахтлу ийизва. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи, чакай лугьузва виридалайни хъсан гьам я лугьузва, фима лугьузва вичин юлдашрихъ галаз хъсан ятӀа. Гьуьрметлубур, фикир це, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم тӀа лугьузва гьа, тӀа лагьайтӀа юлдашра кьил акъудин, абурухъ галаз хатур, гьуьрмет хьун, амма виридалайни четин кӀвалах я, гьуьрметлубур. Еке терпение, еке акьул, еке сабур кӀанзава, инсан са кӀус дальновидный хьана кӀанзава, мудрый хьана кӀанзава. Яни гьар са кӀвалахиз дишегьлиз ийизва, гьар са кӀевичӀи кӀвалахиз цуькверикай деве тукӀурна кӀанзавач, цуькверикай фил тукӀурна кӀанзавач. Наоборот, гьуьрметлубур, лагьана кӀанзава, ибур Аллагьза а жуьре итимар хьтин камаллу акьул заллаз халкьнаватӀа, ибур са кӀус скидка авуртӀа, яни итим мудрый хьана а дишегьлидин уровеньдиз эвичӀзавач. Вот гьа жуьре, гьуьрметлубур, има чӀехи инсанрин тухванвай жуьре я чпи чеб. Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم гьакъикъатда вичи вич, вичин юлдашрихъ галаз виридалай хъсан жуьре тухванва, и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кӀвалин къене лугьузва вичин юлдашриз куьмекзавайди. Эгер як куьткӀун кӀанзаватӀа, як куьткӀуьнза, гьуьрметлубур. Эгер чил чуткӀун кӀанзаватӀа, чил чуткӀунза. Эгер, гьуьрметлубур, пекуьр хуцан кӀанзаватӀа, пекуьрни хуцаза. Амма, гьуьрметлубур, гьи алачаг суал гагатӀа, не чна фин чил чуткӀунзава, не чна жи пекуьр хуцузва, или не жи пекуьр чуьхуьзва. А, гьуьрметлубур, диндиз ахтарда, дишегьлидин хиве а кӀвалахар авачир хьи. Ну, я шариатда кхьенва, ктабра кхьенва, алимри лугьузва хьи, эгер вун яшамиш жеза чкадиз гьа кӀвалахар дишегьлийри авуна кӀанзаватӀа, яни чуьхуьн, кӀвал агакьун, хуьрек гьазурун, гьа чӀавуз гьабуруз ферз жез лугьузва гьа кӀвалахар гьа авун. Эгер, гьуьрметлубур, ну, жи дишегьлийриз ферз жезва, тӀа лагьайтӀа жибарла атанва, а кӀвалахар абур гьа ийиз лагьана. А так, гьуьрметлубур, гьахьтин чка хьайитӀа, что дишегьлийрихъ чпин агакьзавай инсанар ава, чуьхуьзавай инсанар ава, ан абурун хиве амал гьатзавач. А жи хире, жи Дагъустанда гьакъикъатда жи дишегьлияр абур обязаны я, абурун хиве ава а кӀвалахар гьа авуниз. Мадни, гьуьрметлубур, гьакъикъатда дишегьли има инсандин, итимдин тил я. Яни фин кьадар, гьуьрметлубур, чаз акуна жи историяда, эсирда тилдиз дяве хьана Германиядихъ галаз. Фин кьадар, гьуьрметлубур, дишегьлияр, аялар, абур вирида гьазуриз яракь хьана, гьазуриз абуруз тӀуьн хьана, эхир гьарда вичи вичиз куьмекна дяве вугритин патал. Жи амал, гьуьрметлубур, има жигьад я. Виридалай жигьад я, гьадисра авайвал. Виридалай еке жигьад има жи амал, гьуьрметлубур. رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, чун вичӀи жигьаддихъ еке жигьаддиз хтизва. Сагьабайри лугьузва: يا رسول الله, идалай чӀехи жигьад чахъ жезва? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жуван нефсинихъ галаз лагьана. Жуван, гьуьрметлубур, къене гъетизвай фикирар, жуван нефсиниз кӀанзавай чӀуру кӀвалахар, жуван рикӀин къене авай азарар ва гьабурухъ галаз, гьабур михьрин, гьабур хъсанрин, чал чан аламай кьадар, гьам Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم еке жигьад лагьана, гьатта душманрихъ галаз, кафиррихъ галаз дяве тухун лагьана. Ва жи амални жигьад я, гьуьрметлубур. Эгер чаз кӀвалин къене поддержка тахьайтӀа, эгер чаз кӀвалин къене гьуьрмет, хатур тахьайтӀа, эгер жи кӀвалин къене, гьуьрметлубур, дин, капӀ, тӀаат, фарзар тахьайтӀа, гьа атмосфера кӀвалин къене авай, гьада, гьуьрметлубур, чун явашарзава, гьада зайифарзава. Уже чахъ проблемаяр пара жезва. Эгер чун авай чкадиз, кӀвал хьайи, куьче хьайи, чна вири инсанрихъ галаз, гьуьрметлубур, хъсандаказ кьил акъудзаватӀа, чаз ибадатдизни регьят жезва, чаз, гьуьрметлубур, инсанрихъ галазни яшайиш регьят жезва, чаз даже кӀвалахал фена кӀвалахизни регьят жезва. Гьеле гьарда вичи вичиз представить ая, кӀвалин къене папахъ галаз, юлдашзахъ галаз къалар хьанва, кӀвалахаз экъечӀна къвезва. За чаз лугьузва, 100-кай 99 итим чир жезва. Что адахъ са вуч ятӀани, а вуч има, адахъ гьакӀ настроение жез, уже акваз адахъ проблема авачӀал. Яни уже, гьуьрметлубур, кӀвалин къене къал хьана, инсанзахъ уже пис жезва, инсанзахъ, гьуьрметлубур, переживать ийизва, инсанзахъ хъилез акъатзава. Уже гьа состояниедиз кӀвалахаз фейитӀа или мискӀиндатӀа, мумкин са инсанзахъ галаз са вичӀи ихтилат хьана, уже башламишна гьадахъ галаз ам къалара акъатзава. ТӀа лагьайтӀа, кӀвале уже проблемаяр ацӀанва, са кӀус кимиз я, инал са вичӀи ам хъхьана, ахпа взрыв жезва. Вот гьатӀани, гьуьрметлубур, чна жезва адар юлдашрахъ галаз кӀвалин къене хъсан тухвана кӀанзава, и гьакъикъатза чаз динзани, Пайгъамбарзани, صلى الله عليه وسلم, виридалайни гьа гьама лугьузва. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, ибадат гьа ийизвай чӀавуз йифиз къарагъна, Аишадиз лугьузва хьи: я Аишат, на заз ихтияр це, лугьузва, Аллагьзаз къуллугъзава. Гьуьрметлубур, фикир це, Пайгъамбарзаз Аллагьзаз къуллугъун патал Аишадив ам ихтияр къачузва. Аишадиз вуч лугьузва: я Расулуллагь, лугьузва, ихтияр за ваз гуз, лугьузва, амма заз, лугьузва, махтӀал, лугьузва, ажиб я, лугьузва, вун, лугьузва, ихьтин макьам, ихьтин дережа гваз, лугьузва, вири багъишнава Аллагьза, женнет ваз, женнетдин виридалай, макьамул-магьмуд, виридалай еке макьам, дережа ганва, а вуна, лугьузва, вун и жуьре ама тӀа ийиз, лугьузва. Ну, на вун и жуьре ибадатнал адал пара ама тӀа ийиз, на жасадна ваз и адар ама тӀа ийиз лагьана, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, лугьузва хьи: я Аиша, лугьузва, эгер, лугьузва, Аллагьза, лугьузва, заз женнет гана шейтӀа, виридалай еке макьам гана шейтӀа, лугьузва, неужели, лугьузва, Аллагь лайихлу тушир, лугьузва, лайихлу туширни, лугьузва, ибадат гьавуниз? Гьатин, гьуьрметлубур, чазни има еке тарс хьана кӀанзава зи, гьакъикъатда Пайгъамбарза ибадат гьа ийизватӀани, яни гьа чӀавузни дишегьлидихъ вичин гьакъ аваз я, гьада ихтияр къачуна гьа ийизва. Гьатин, гьуьрметлубур, чазни има тарс хьана кӀанзава. Мадни Пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, уьмуьрдин къене ада тафават тунач вичин юлдашрин кьилел. Яни адатлувал сад хьтин хвена. Гьатта лугьузва ктабра, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, эхирза вичин эхиримжи йикъар и дуьньязал нахуш хъхьана, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, дуьздаказ даже экъвез жезвачир лугьузва, яни кимехъ галаз экъвезва лугьузва, сагьабайри ам къуьнерикай хъувунвай лугьузва. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, фикир це, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, са-са вичин юлдашдин кӀвализ хъфена, гьа состояниедиз аваз. Гьахьтин инсан, гьуьрметлубур, и сасдав ихтияр къачузва, тӀвар кьаз вуна зи юлдаш ихтияр гайитӀа, заз Аишан кӀвале, Аишатан кӀвале амукьиз кӀанзава. И, гьуьрметлубур, вири папар патахъ хъфена Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, виридав ихтияр къачуна, ахпа Аишадизан кӀвале амукьна. Яни, гьуьрметлубур, са зур инсанар алай девирзан жезва кьвед лагьай, пуд лагьай юлдашар, кьуд лагьай юлдашар, има сад инкар гьа авуртӀа, идак чӀуру рахайтӀа, Аллагьзаз аси къвезвайвал, има, гьуьрметлубур, куфр я. Мумкин я инсан динзай акъатун, тӀа лагьайтӀа, Аллагьза гьалалнавай кӀвалах садазни ихтияр аватуш гьарамза. Има гьалал я, има шариатди кьуд паб, гьуьрметлубур, санал ихтияр ава. Эгер тӀалакьар, разводар хьайитӀа, мумкин вад хьана, 10 хьана, амма санал мусурманзаз, итимзаз кьуд паб къачуза ихтияр ава. Амма, гьуьрметлубур, кьуд паб хьана, адаз чир хьана кӀанзава зи, са шала ял тежезвайди ава, кьвед лагьай, пуд лагьай, кьуд лагьай, тем более, адаз четин жезва. Тем более, гьуьрметлубур, абурухъ кьил акъуд, эгер садахъ кьил акъудиз жезвачтӀа, кьудахъ инсанза фи кьил акъудзава? Вот Расулуллагьзахъ, صلى الله عليه وسلم, гьахьтин адатлувал хьанва зи юлдашрин кьилел. Лугьузва хьи Аишадиз, вичин кӀвале амукьнава Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, тӀа лагьайтӀа Пайгъамбардиз кӀанзава Аишади. ФикӀа, Пайгъамбардиз, гьуьрметлубур, са къене суал гугана: я Расулуллагь, ваз и дуьньязал виридалайни пара фима кӀанзава? Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, жаваб гана: заз виридалай пара Аишат кӀанзавани. Яни, гьуьрметлубур, чак суал гугатӀа, ваз виридалай пара фима кӀанзавани, мумкин са чӀехи паюниз папар пара кӀан хьана, ну, ада гьама виниз акъудзавач, мумкин ада позорнава. А Пайгъамбарза амма вичин рикӀе авай кӀвалах, ланач, ваъ лана, заз виридалай пара кӀанзаваз Аишат я лана. Амма, гьуьрметлубур, чаз чизва, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, Хадижадизакай ихтилатзавайди гьа адар даже са йикъуз хьана хьи, Аишадиз: я Расулуллагь, лана, амма, лана, ваз виридалайни пара кӀанзава лана. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза лана, гьанал махтӀал жезвай жаваб гана. Гьа чӀавуз Пайгъамбарза лана хьи, лана, я Аишат, лана, ам заз виридалай пара кӀанзава. Гьатта, гьуьрметлубур, Аишади и дуьньяза, Хадижади и дуьньяза фенва, а Аишадиз гьадаз ревность ава. Яни Пайгъамбарза гьа чӀавуз лагьанач: ваъ, чан Аишат, вун заз пара кӀанзава ваз виридалайни. Тапарарнач, а жи мумкин авай хьтин абур стхаяр, кьвед-пуд папар авай, иниз фена виридалай пара заз вун кӀанзава, аниз фена заз виридалай пара вун кӀанзава. Амма Пайгъамбарзан къилих туш, صلى الله عليه وسلم. Имана чаз чир хьана кӀанзава. Аишадиз лугьузва хьи, Аллагь рази хьурай, Пайгъамбар вичин кӀвале амукьна лугьузва, и Пайгъамбар чанза квай чӀавуз Абу Бакран, Аллагь рази хьуй, гада атана лугьузва, Пайгъамбарза уьлуьр хкажна адан гъиле мисвак, сивак акуна лугьузва. Вичиз чир хьана лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьам кӀанзавай чӀал, сивак. Вичи чизва лугьузва, я Расулуллагь, ваз сивак кӀанзава, Пайгъамбар вичиз кьил агъурна лугьузва. Ахпа Аишадиз лугьузва хьи, вичи Пайгъамбарзак сивак гагана, Пайгъамбар амма ишлемиш хьанач лугьуз кӀеви яз. Ахпа вичин светунин хътиларна сивак ишлемишна, ахпа Пайгъамбарзак гагана лугьузва. Яни Пайгъамбарза, гьуьрметлубур, гьа адар кӀанивал ава Аишадизак. И са кӀус вахт хьана лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم пӀазарикай са вуч ятӀани лугьузвай лугьузва. Са вуч ятӀани лугьузвай, гьуьрметлубур, вичи яб акана лугьузва, вичиз хьана лугьузва, капӀ, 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 Пайгъамбарза повторятзавай лугьузва, тикрарзавай лугьузва, кпӀун капӀ, ахпа лугьузвай лана, Аллагьза вичин гъилерик квайбурухъ галаз чуьне чун дуьз тухун. Яни, гьуьрметлубур, има чазни акьазва. ТӀа лагьайтӀа дишегьлияр, ибур жи гъилерик квай, Аллагьза ганвай аманатар я, матазни, гьуьрметлубур, эгер инсанзан а чӀавуз лукӀар авай, гьи алат, Аллагь шукур, лукӀар авач, инсанзан гъилик кӀвалахзавай рабочияр кватӀа, гьабуруз къвезвай гьакь, гьабуруз къвезвай адатлувал инсанза гахган кӀанзава. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم эхиримжи ихтилатар я гьабур. Сад лагьайди капӀ я, гьуьрметлубур, кьведазни лугьузва хьи, вичин гъилик квай инсанриз чуьне гьабуруз къвезвай гьакь гахгун. Ва, гьуьрметлубур, дишегьлияр чаз гаганвай аманатар я, абур чна хуьзвайди, абур жи гъилин кӀаник ава. Амма Пайгъамбар чизва صلى الله عليه وسلم кпӀунин еке жавабдарвал, и дишегьлийрин жавабдарвал. И Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم эхиримжи веси чаз гьа гьам акъудна. Яни чун кпӀунал кӀеви хъсан патал, или и жи юлдашрихъ галазни, гьуьрметлубур, чна чун дуьз тухун патал. Ахпа, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза мадни са вуч ятӀани лугьузвай лана, хуьзвай лана, ахпа вичин яб лап патав эцигна, Пайгъамбарза лугьузвай лана: مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Я Аллагь, лугьузва, вуна зун ая Пайгъамбаррихъ галаз, сиддикьрихъ галаз, хъсан инсанрихъ галаз, и шагьидрихъ галаз. Иман, гьуьрметлубур, чаз чнан тӀалабна кӀанзавайди. Эгер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم тӀалабнаватӀа, я Аллагь, вуна зун ая Пайгъамбаррихъ галаз, уьлуькай, сидкьи авай, михьи инсанрихъ галаз, хъсан инсанрихъ галаз, матазни шагьидрихъ галаз, гьуьрметлубур. Има Пайгъамбарза гьакъикъатда гьа авунвай дуьа я. Алай девирза мадни, гьуьрметлубур, жезва проблемаяр гадазан диде-бубазихъ галаз. Яни са йисан апа лугьузвачни, апа, гьабурухъ галаз проблемаяр жезва, амма хьана кӀанзавайди туш, гьуьрметлубур, амма допускатьна кӀанзавайди туш гьа момент. Де има, гьуьрметлубур, даи, буба има буба я, свасни има свас я. Ма, гьуьрметлубур, Аллагьдин алат, статистиказахъ 50 на 50, даже 50 на 50 лагьай процентар хьанва разводрин. Виридахъ жезвайди я хизанзан скандалар, семейный скандалар, и пара са гьабур жезва хьи, родителрихъ галаз баши атанач. Гьуьрметлубур, диде-бубайризни хъсан я гъанвай свас кӀвалин къене чпин руш хьтин кьабулин. Яни, гьуьрметлубур, руш, чаз руш аватӀа, чна адахъ са зур нукьсанар акъатна, чна ам къалурзавач эхир. Чна даже а нукьсанар, адан недостаткияр чизва эхир. Авачни? Чизва, ма, гьуьрметлубур, чизва. Жи барахъ мисал аваз чизвайдакай хъсан чиз жез, лугьузва хьи, ферли хъсан къунши хьанва лугьузва, кьецӀи рушни гъуьлуьз къвеяз лугьузва. Яни ферли хъсан къуншиз, гьуьрметлубур, гьамиша къуншидилай тариф ийин, адан чӀуру кӀвалахрикай баян тагана инсанриз, гьуьрметлубур, гьа мана-метлеб я, гьа маяд смысл. Ва чна жи рушарин нукьсанар фикӀа чизватӀа, цӀийиз гъанвай свас я, гьуьрметлубур, гьа чӀавузни чна жезва адар, кӀвалихъ вердиш жер адар, са зур моментар, гьуьрметлубур, абур чин кӀанзаваз, абур виниз акъудна кӀанзавайд туш. Мадни суал атанваз, ам фикирна хъсан лагьана, жуьмядал гьадакай виридаз хьизвайвал ихтилат я, дишегьлийрин, даже чпин сусарин кьилай ихтилат къвез лугьузва, итимзани сусун кьиле жезвай кӀвалахар. Яни масада са гафуналди чир тахьана кӀанзавай кӀвалахрикай ихтилатзава. Гьуьрметлубур, динзахъ Аллагьза садав гьарам, садав нянет гузва, нянет гузва, фин итимза или фин дишегьлиза чпин кьиле жезвай кӀвалахар масабуруз ахъазватӀа. Масабуруз чпин кьиле жезвай кӀвалахар ахъаза ихтияр аватуш, гьуьрметлубур. Амма чаз садав гьарам я, амма Аллагьзан нянетза куткузва. Амма гьа авун кӀанзаватӀа, и по-разному разводар гьадаз жезвази. Гьинала телефонар акъатнава, телефонар акъатна сразу са вичӀи хабар, са вичӀи кӀвалах гьикӀ мана, зенгзава. Са дидедиз зенгзавач, башламишна вахариз, башламишна подругариз. А, гьуьрметлубур, а жувавай жуван сир хижизвачтӀа, а анахъ галай тем более жи сир хизватуш. Вот жи сир анахъ галай тем более хизватуш. И гьадаз килигна, гьуьрметлубур, пис жезва, ахпа жи принципар къвезва, ахпа жи разводар къвезва, резко жезвази ма, ахпа, гьуьрметлубур, вуч хъжезва, чеб чпиз хтан уже всё, са циз душманар я. Вот гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, чна аман кӀанзавач. И шариатза, гьуьрметлубур, ихьтин гьукум аваз я, либо чна гьукум къачузвай чӀавуз Къуръанзай, аятзай чна къачун кӀанзаваз я, инсанар фин вилаятзаватӀа, инсанар фин гьалзаватӀа гьаниз килигна. Са зурбур жагьилри Къуръанзан, гьадисзан гъавурда такьана, башламишза, гьадисза икӀ лугьузвази, аятза икӀ лугьузвази, абур икӀ лугьузвази. Ва, гьуьрметлубур, акӀ жезватуш, акӀ шариатза аватуш, гьуьрметлубур. Пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, дин кутурна сунисте бес вири запретар эцигнач эхир. Чаз чизва капӀ, гьуьрметлубур, цӀуд, цвагь цӀуд йисни кьве вацралай фарз хьана. Гьарам, хамр къадагъа авуна цӀерид цвалалай. Амма, гьуьрметлубур, гаф авач, дин камаллу хьанва, дин чкадал хъуцунва, ну чаз хьай кӀвалахриз, абуруз килигна, мискӀинар цихкӀирна, сир девирзава, алимар хъийида, ссылка авуна, гьил-гьил цӀийи кьилел дин къахразва, гьил са аятни гьадисни чир хьана, и инсанриз гьабур гьикӀ лагьана, уже гьабурай гьукум акъудун дуьз туш, гьуьрметлубур. Гафунихъ жезва кӀвале, фарз алукӀзавач лагьана, уже башламишзава, фарз, им фарз я, на алукӀдатӀа разводар гузва. Гьуьрметлубур, амма фарз я, Аллагьза хиве тунва, ну подход масад хьана кӀанзава эхир. Подход масад хьана кӀанзава эхир. А чӀавуз, гьуьрметлубур, разводзан ихтилат са виш тӀапӀар галачказа кӀи хъувун куьхсикна кӀанзава. А чӀавуз, гьуьрметлубур, жезвай адар хъуьтуьлдаказ, жезвай адар илимзал, знанидал, гьа жуьре, гьа жуьре, гьа дишегьлидихъ галаз жигьад тухун кӀанзава. Вот гьабурни чун ахьтин чӀавуз акьуллу хьана кӀанзава, гьуьрметлубур. Са алим лугьузва хьи, вичихъ лугьузва, юлдашдихъ галаз проблемаяр хьана, вичи вичиз лугьузва, вичин дустара, вичин кӀвале вуч къал-макъал хьана, вичи жаваб гана лугьузва, Аллагьза нянетнаваз гьа касар, вичини вичин юлдашдин кьула хьанвай кӀвалахар масабур дузватӀа. Гьуьрметлубур, са вичӀи вахтунзлай лугьузва, развод хьана лугьузва, ахпа вичин дустар мадни башламишна лугьузва хабар кьаз. Вун чун патал развод, на чун патал развод гваз, на чун патал хкажзава. Вичи мадни лагьана лугьузва, Аллагьза чаз къадагъа авунва чарадакай рахаз, тем более чарадан дишегьлидикай. Ам уже занда куматуш лугьуна, ам заз касаться жезватуш, ам же зи паб туш, заз адакай рахаз гунагь я. Вот гьуьрметлубур, има динда къайда я. Къвайлаз чаз акьул гурай, къвайлаз чаз илим гурай, жи дишегьлийрихъ кьил акъудзай, жи дишегьлийрихъ галаз хатур, гьуьрмет хуьзвай. Амин.